CGTC moakt mit bekende Grunnegers n programma over de Grunneger toal. Dit is Grunnegers veur Grunnegers. Vandoag binnen bie mie te gast Jan Sleumer, muzikant en tekstschriever van Toenbonen, en Daniël Wolgen, dichter en zanger. Zanger van Rasmodee, mor op dit moment wat meer, hai, veuraal dichter. Van de poëzieboudel van Wolgen. Dat gaait over de roege, laive, goie en minne kaant van t bestoan. En t gaait over t leven mit ups en downs, mor altied licht aan t ende van de tunnel. Dus kin ik den concluderen, Daniël, dat doe echt n optimist bist? Joawel, n swaartgallege optimist bin ik. Joa? Wat is n swaartgallege optimist? Nou, realistisch noar t leven kieken, mor waiten dat hier in t leven nait t ainegste is woar t om draait. Oké. En ik geleuf dat wie ook aargens aan tou goan. En om kört gezegd, zeg mor, geleuf ik dat wie gewoon spirituele wezens binnen mit n menselke ervoaren. Ik zug leven as n leerschoul, mor leven is ook kaaihaard, waist wel. Joa. Nait altied. Ik bedoul, sums kriegen we weer op ons pad, dat t gevolg binnen van ons aigen keuzes. En sums kriegen we weer op ons pad woar we totoal nait om vroagd hemmen. En doar schrief ik allemoal over. Kinst doe ook, hè, want doe zegst al van, nou, ik wil de mensen ook wat mitgeven om aargens over noa te denken. Hest doe doar misschien n mooi veurbeeld van? En ik hoop dast dien dichtbundel bie die hest, of dust alles oet de kop? Nee, was mor zo. Joa. Ik heb n kop as n zeve. Joa, ik heb doar aal wat over schreven. Dit is n vertoalen van n songtekst van mie, van Rasmodee. Oké, joa. Dat is nou echt n tof veurbeeld van n gedicht, mor t gaait wel over t innerlieke worsteln. Joa. Wolst hom heuren? Zekers. Ik ook. Doe ook, Jan? Joa, joa. Nou, doar bin ik blied om. Worsteling. Ain donkere mist omsloet mien kop. Ik mout der deurhìn breken. Miezulf onder controle kriegen. Baauw muren om mien tempeltje. Gain haart van binnen. Wel n verrötte appel. Der is gain objectieve stried. t Worsteln van de kudde. t Is verdamd kold in de kelder. Gain ruumte veur n waaier. De serveerster lacht. Ik neem nog ainmoal aine. Ontemboar. Onaantastboar. In de lucht wordt alles helder. Kwol dat mien ogen open kriegen kon. Al vlucht veur de dood. Roakt mien huud. Wel t verleden begript, duurt zien toukomst zain. Niks blift bestoan. Tel de doagen zunder noablussing. Beklaait kostboare tied. Kwol staarven mit t zwoard in mien haand. Rusteloos van binnen, de kop in de ware. Der is gain objectieve stried. t Worsteln van de kudde. t Is verdamd kold in de kelder. Gain ruumte veur n waaier. En dat is n vertoalen van n tekst van mien bandje Rasmodee, joa, in t Engels Struggle. Mor ik vin hom in t Grunnegs aigenliek wel mooier. Joa, lekker, wel aarg lekker, joa. Ik vin t n mooie tekst. Joa. Joa. Misschien ook wel in mien stijl ook wel. Joa. Joa, komt wel over, komt wel overal. Joa. Dat hadden we, joa. Ik herken dat wel, zoas Daniël dat schreef. Joa, Jan, even noar die. Ik belde die op en ik zee van, nou, en den wil ik aigenliek wel, want t speulen gaait nou n beetje lasteg, want wie kinnen gain gitarist derbie roupen. Dus ik zee, mor den wil ik aigenliek sowieso wel dij videoclip van Zeer zain loaten. Joa, joa, joa. Doar zit natuurlek weer net zo'n swoar verhoal achter. Der zit n enorm swoar verhoal achter. Joa, nou al dubbel. Joa. Joa. Mor kist doe dat ais vertellen? Of hest der gewoon gain zin aan? Nou joa, Zeer is destieds schreven dat mien schoonzusje is overleden. Nou, bizar is dat we dermit bezeg waren om t op te nemen, is mien neefke, heur zeun, is onderoet schoten, nait meer. Dou kwam hai te overlieden in dij tied. Joa. Nou, t is zo actueel, mor goud, ik bin zulf ook, neem t mor dat ik aan de beurt bin op t ogenblik. t Is, ik bin ook zaik. Joa. Joa. Ik heb echt al tumoren in mien lichoam zitten op t ogenblik dij mie wel behoorlijk opspeulen. Joa, joa. En hail touvalleg, echt hail touvalleg, nog gain aanderhaalf uur leden wor ik beld vanoet Maastricht. Dat ik aankom vrijdag word ik opereerd. Serieus? Joa. Dat is goud nijs. Dat is echt goud nijs, joa. Over wat op je pad komt. Nou, dit komt op je pad, Daniël. Hè, wast doe net ook zeest, en der zit gain mens op te wachten. En doar heb je der mit te dealen. t Roare is, nou je der mit te dealen hebben, denk je der wel aans over. Waist wel? Je zit nou in, kiek, de moal as je mensen over kanker of over tumoren of dit of dat, den heb je altmoal, t is altmoal roar en gek. En tuurlek, t is ook roar, mor nou je der zulf zo dichtbie zitten, kom je in n andere modus. Joa, joa, joa. Fuck you modus, waist wel? Joa. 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 En dat is n hail biezunder geval. Natuurlek heb ik wel mien angsten. Ik heb ontzettend veul angsten, mor mien angsten binnen veul meer veur mien kuut as dat ik ze veur miezulf heb. Wüssten, hebben ze het die net verteld? Dat het komt nooit meer goud. Het gript harder om zich heen. Veel harder als toekist lieten. In die boen vals du dien voetgezakte mout. Must afscheid nemen van elk woord van holst. Maar hoe in vredesnaam moet door dan op voorbereid? Speelst verstruis vogel. Verboten oogst du nonchalant, maar verbind bist ja duvels weik. En ain veur ain kommen ze op en nog ainmoal even, ainmoal bie die aan. Vroagen zich of, woarom doe zo jong en al zo gaauw. En ze binnen der bie verdraiteg, haaileg in geleuf. Hai haar t vast en zeker zo bedould. Mor krigst de helft nait meer. Nemst alles mor veur laif. Aigenliek mor ain ding wat die interesseert. Want wel denkt der om mien kukens as ik der nait meer bin. Mor t lösloaten dat die zo obsedeert. En in de duustere nacht, mit wazzende moan, hebben ze die nait zain stoan, hebben ze die nait zain stoan. O, was dat din n troan, biggelt van dien asgraauw geloat. En ze vaalt neer op de grond, en nou zakt ze steeds verder in. Vot. En din zeggen ze wel dat tied hailt wonden. En t zel din ook wel zo wezen. Mor ook ain wond, dat worden littaikens. En verdrait dij achterblift, zo'n littaiken altied jeukt. t Gemoud verschut op de loan van onainege ziel. Veul binnen die veurgoan en veul zellen die nog volgen. Op dizze weg woar nog nooit ain van terug is komen. Knappen schulpen vast laid onder onze vouten. En ook de lucht, op t heufd zien leste graauw. En ik mout denken aan dat aine laid. Dat t nog nooit zo donker west, of t wer altied... Tja. In de duustere nacht, mit wazzende moan, hebben ze die nait zain stoan, hebben ze die nait zain stoan. En in de duustere nacht, mit wazzende moan, hebben ze die nait zain stoan, hebben ze die nait zain stoan. O, was dat din n troan, biggelt van dien asgraauw geloat. En ze vaalt hier op de grond, en nou zakt ze steeds verder in. Vot. Heftig, woar alweer. Ja, hè? Wel herkenboar. Hé, mor as doe dat nou zo is, Daniel, hè, dat Grunnegers, doe zegst net zulf ook van, ik heb zo dat aine, dij tekst heb ik omtoald vanoet dat Engels noar t Grunnegers, vind Grunnegers aigenliek mooier. Grunnegers, woarom zingst doe nait in t Grunnegers? Ja, dat het n beetje mit de oorsprong van de band te moaken. Dat was al in t Engels en dat is aigenliek n beetje bleven. Schreef ik mainsttied teksten in t Engels. En op n gegeven moment dat ik n tekstje Grunnegers, Vrijstoat Grunneger Loanen. En doar hebben we wel n laidje van moakt. O, dat is wel, dij speul je ook mit Rafsmodee? Dij kinnen we speulen, mor din maggen we wel eerst weer oefenen. Ja, oké. We hebben hom aigenliek live ain keer speuld. Toun hebben we nait oefend, dat was, klonk veur gain meter, mor wie zollen hom mitain ook kinnen as we hom weer deurnemen. Nee, mor want doe zegst van, ja, dat het te moaken mit van, ja, we binnen ooit begonnen in t Engels en din blift dat zo, mor... Ja, dat het ook mit Engelse klank te moaken, hè. De Engelse klank is, ja, kist veul kracht in, veul, ja, in woorden kist kracht zetten. Nederlands kist dat weer nait. En woarom der altied nait in Grunnegers gebeurd is, want ook kist dat ook oardeg goud mit doun. Ja, wait ik aigenliek nait, mor din zeg ik van, we binnen der al n beetje n begunnetje mit te moaken, om wat meer richting Grunnegers te goan. Ja. Ah, ik heb wel n poar teksten der veur schreven. Ain staait in mien dichtbouk. Dij hait Vraauwen binnen vremde kerels. Mien vraauw wil n wotterkoker. Op zich is dat nait verkeerd. Mor ik krieg n haile oetleg, zulfs hou dat ding funksjoneert. Din het ze vrundinnen op verziede. Gelukkeg komt der n tied om te goan. Mor in ploats van dat ze tjeu zeggen, blieven ze uren bie de deure stoan. Vraauwen binnen vremde kerels. Zai kommen van n andere planeet. Kist wel perbaaiern ze te begriepen, mor ik zol der nait te veul op reken. Begunt ze net te smokken, nou, trek din mor de portemonnee. En denk ook aan n bloumpie, want aans kist t wel vergeten. Kloag wel, mor kin nait zunder, t zel aansom wel net zo wezen. Mor ik vreet nait boeten de deure, ik wor nait geern in mien sloap besneden. Vraauwen binnen vremde kerels, zai kommen van n andere planeet. Kist wel perbaaiern ze te begriepen, mor ik zol der nait te veul op reken. Ik wait, t mout nait te saai worden. Wie holden mekoar schier in balans. Is t nait mit heur scharpe tong, din wel mit n pan en dam. Vraauwen binnen vremde kerels. Zai kommen van n andere planeet. Kist wel perbaaiern ze te begriepen, mor ik zol der nait te veul op reken. Ja, dat klinkt as n nummer, ja. Ze is nou wel tou, Daniel. Ja hoor, ze ston net noast mie. Oké. Ik leef nog. En din mout je dat ding mit joe goan bad, zo tegen bad, wat. Dat is, ah, wel is n beetje beter traauwens. Beetje chargeren, hoor. t Is n laive schat. Ja, ja, allain ja. Ja, lul nait op, mor goud. Ja. t Was al in de begintied, was n haalf Italioan. O, nee. Sindsdien geleuf ik in ufo's, want ik heb al wat vlaigende schuddeltjes zain.